Княжпогост районса Синдорын мам-батьлӧн патрульяс. Выльгортын полӧны дача кутысьяс, Сыктывкарса посёлокъяс ветлӧны электрошокеръясӧн. И ставыс тайӧ кӧинъяс йылысь. Вӧр-ва министерствоын юӧртісны, мый ёсь пиняяс йӧз дорӧ вермасны петны кор окота. Анастасия Михайловалы кыв. Собака у меня идти боится. Впереди я сама боюсь идти. Кровище тут лежит. Ӧтчыд гуляйтігӧн Сыктывдінса Находкаысь ань аддзис шуштӧмтор. Дачаяс дорын куйлісны кӧинъясӧн косявлӧм пон. Видео ӧдйӧ разаліс ӧтуввезйын. Некымын дас сюрс видзӧдӧм, уна сё комментарий. Руд хищникъяс колян во дзик вельмисны, косявлісны вит понмӧс. Кӧин кок туйяс позьӧ и талун аддзывны вӧр дорысь. Йӧзыс понъясӧс ӧні игналӧны гортаныс. Именно вот проблема свободного содержания домашних животных. Понъяссӧ лэдзӧны гуляйтны, шедӧны кӧинъяслы, и йӧзыс элясьӧны. Некымын во сайын ми туялім, кӧинъяс сёйлісны сиктысь 2% мында понсӧ, тайӧ 600 гӧгӧр. Мортыс ачыс татшӧм нелючкисӧ вӧчӧ. Екатерина Кольцова олӧ Выльгорт дорын 2017-ӧд восянь. Лэптіс ас керка, орччӧн неыджыд конюшня. Быд лун ручьясӧс аддзывлӧ. Найӧ котралӧны ыб вывті, кежавлӧны и вӧвъяс дорӧ. Та вӧсна ныв став пемӧслы вӧчис дуран висьӧмысь прививка. Охотники говорят, что сюда, скорее всего, волки и не выйдут. Вӧралысьяс шуӧны, татчӧ кӧиныд оз лок. Найӧ локтӧны сэтчӧ, кӧні понъяс ас кежысь котралӧны. Найӧс кыйны кокни, вӧв вылад оз уськӧдчыны. Находкасянь Выльгортӧдз 20 километра, кӧинлы тайӧ абу уна. Луннас вермас котӧртны сё джын километра. Но ни ӧти эксперт оз вермы тӧдны, кор кӧні петас кӧин стая. Ӧні ёна сёрнитӧны йӧзлӧн безопасность йылысь. Вӧр-ва министерство казьтыштӧ: безопасность властьяс сайын, а гортса да видз-му овмӧс пемӧсъяс вӧсна тӧждысьӧ собственник. Сам непосредственно выход дикого животного на территорию населённого пункта. Вӧрса пемӧсъяс петавлӧны сиктӧ, тайӧ овлӧ, а йӧз чайтӧны, мый примитан мераяс, и хищникъяс оз локны. Но тайӧ абу тадзи, вӧрса пемӧсъяслы индавны он вермы. Ӧтувъя диспетчерскӧй службаӧ во заводитчӧмсянь воис 15 юӧр республика пасьтаысь. Медуна Ухта, Сыктывкар, Сосногорск, Княжпогостысь. Синдорын ай-мам майшасьӧны челядь вӧсна. Но районса веськӧдлысьяс вочавидзӧны, ставыс дӧзьӧр улын. Вот у нас по Синдору тоже есть там. Синдорсянь волӧны юӧръяс, кӧинъяс петалӧны. Ми вынсьӧдам безопасность мераяс, тӧждысям челядь вӧсна, кодъяс ветлӧны школаӧ, уджалам ӧтвыв бать-мамкӧд. Неуна лӧньджык лунвыв районъясын, вермисны венны мытшӧдсӧ. Кор сёрнита вӧралысьяскӧд. Со своей стороны, в первую очередь, Отсала налы билетъяс судзӧдны. Насянь унджык отсӧгыс воӧ. Республикаын кыйӧм кӧинысь сетӧны 20 000 шайт. Хищникъяслӧн лыд быд во чинӧ. Колян во вӧлі 774, кыйисны 251-ӧс. Вӧралысьяс вӧтлісны кӧинъясӧс Кӧрткерӧс районысь. Нам сиктӧ кӧинъяс оз кежавлыны. Волков в этом году не видно и не слышно. Таво кӧинъяс оз тыдавны, оз кывны. Вӧрын найӧ эмӧсь, дерт. Мунісны орчча Перым крайӧ, кӧні вахтовикъяс уджалӧны. Нёбдінын кӧинъяс эз на удитны пакӧститчыны, кӧть кӧин туйыс эм. Мыйӧн сӧмын видз-му вӧдитысьяс тӧдмалісны вӧрса пемӧслӧн локтӧм йылысь, пыр жӧ примитӧны мераяс. Здесь, по рассказам местных жителей, Йӧзыс висьталӧны, кӧинъяс локтӧны ю дорсянь. Миян уджалысьяс полӧны, январсянь казялім кӧин кок туйяссӧ, и ми дояркаясӧс асывнас машинаӧн ваям. Кулӧмдін районын колян во лыйисны 12 кӧинӧс. Властьяс гӧгӧрвоисны нелючкисӧ да материальнӧя ошкисны вӧралысьясӧс. 20 000 шайт дінӧ содтісны районса бюджетысь 10 000-ӧн. Если мы будем понимать, что... Ми уджалам важ моз, мортыс кӧ лыйис кӧинӧс, шыӧдчӧ республикаса мынтӧмла. Ми кӧ аддзам, мый кӧиныс вывтіджык уна лоис, содтам мынтӧмсӧ. Ӧтка кӧинъяс петавлӧны Пузлаӧ да Кулӧмдінӧ, тані кыйисны куим кӧинӧс. Пӧрысь йӧзлӧн висьталӧм серти, облаваяс бӧрын кӧинъяс ылыстчӧны. Тайӧ сэтшӧм пемӧс, коді оз окотит паныдасьлыны морткӧд, сиктъясӧ локтӧны тшыгйысла. И свалкаяс вылын аддзӧны аслыныс сёянтор. Та вӧсна и морт, и кӧин кутасны на тшӧкыда паныдасьлыны. Анастасия Михайлова, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.